Alasan umaik ko tadi, baa ambo ka mangarajokan parintah Engkau, ambo ko urang paliang rancak di dunia. Nah, urang rancak ko, babayo lo karajo rancak. Dek mati ka rancak aja. Ambo urang paliang rancak di dunia. Karajo ambo, a namo ko, menghibur urang. Yo ndak? Mungkin kamari babadak sagalo macam lah. Karajo mah jadi co anu, mau tu artis kini tu, ha? Yo ndak? Nah, sibuk dek karajo tu je tu nyo. Badak maha, yo ndak? Lulur maha. Nah, di ma ka talakik mambasuah muko. Yo ndak? Sudah syuting, syuting lo baliak beko. Nah, sudah iko, main, turun pangguang, naiak pangguang lo baliak. Ndak talakik di ambo mangarajokan parintah Engkau. Ah, kecek Tuhan, wahai umat Adam, wahai umat Muhammad, nan ma nan rancak kalian dengan hamba Aku, dengan Nabi Yusuf alaihi salam. Awak tu ka bara bana rancak awak ni. Kok rancak bana awak kini ko, ah, rancak dek badak je lah. Nabi Yusuf tu yo bana rancak. Indak, Nabi Muhammad ibaratkan matoari, Yusuf ibaratkan rembulan. Tanah manambah tu nyo. Dek karancaan Nabi Yusuf, jamaah ko nampak, sagalo induak di Mesir tu paniang mancaliak Yusuf. Indak, induak angkeknyo, Zulekha, jamaah ko nampak, ha, indak, Zulekha tu mabuak mancaliak Yusuf. Ko hikayat Yusuf ko panjang ko. Nabi Yusuf ko dulu dibuang dek saudaro e. Yo ndak, ka dalam sumua. Masuaklah Yusuf ko ka dalam sumua, dicampakan ka dalam sumua. Dikecekan dek saudaro ko tadi, sapakeknyo basamo-samo, Yusuf dimakan rimau. Tapi sabana-bana, Nabi Yusuf ko dicampakan ka dalam sumua. Dilepuang jo darah, dicaliakan, ko darah Yusuf, ko rimau nan ka makan Yusuf. Sudah tu jamaah ko nampak, dalam Yusuf ko dalam sumua, indak. Lalulah saudagar, katiko lalu, tadangalah suaro tangisan, urang manangih dalam sumua ko tadi, tu bunyi urang bunyi. Didanga apo di dalam sumua? Sumua, sumua tuo ndak baraia. Di jamaah ko nampak, dicaliak, rupanya ado anak ketek di dalam. Diambiaklah dek saudagar ko tadi, jamaah ko nampak, kemudian dibawalah ka istana. Yo ndak? Ah, kemudian lah tibo di istana, jamaah ko nampak, ah, diambiaklah Yusuf ko dek, yaitunyo Kitfir Ajis, cek urang rajo di Mesir. Sudah tu baliak. Gadang tinggalah Yusuf sinan. Nah, Kitfir Ajis ko laki dek Zulekha. Lah sekian puluah tahunnyo babaua jo Zulekha ko, indak ado baranak ciek punyo. Ko bini mandua inyo. Kalau nan padusi, mandua lah. Nah, kalau nan laki, mandua lah. Samo mandua kaduo e. Ndak ado baranak, lah sekian puluah tahun lamo tu. Di cinen bana, rindu bana awak nak baranak, anak ndak ado. Ah, tibolah urang bagi anak ngenek. Ah, tantu basadiolah nyo baduo untuak manggadang Yusuf. Rupo e jamaah ko nampak, tinggalah nyo di istana tu, di karajaan tu. Yusuf ko batambah gadang, baranjak dewasa, batambah gadang, batambah rancak. Batambah ganteng, baso kini e, batambah rancak, batambah rancak e. Sahinggo jamaah ko nampak, tagilo-gilolah Zulekha mancaliak karancaan Yusuf. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه رسول الله أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم: نعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم ربنا زدنا علما وفهمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. صدق الله العظيم. Puji dan syukur marilah samo-samo kito aturkan ka hadirat Allah, yang mano Allah pado pagi kini masih malimpahkan kito rahmat dan nikmat, kudarat basarato iradat, sahinggo masih diagiah kito nikmat iman, sehat, basarato nikmat kesempatan. Allahu Rahman, Allahu Rahim, Allah Maha Pengasih, Allah Maha Penyayang, kasih-Nyo ndak pilih kasih, sayang-Nyo tiada terbilang. Jadi, kapado kito nan basamo, sabagai rasa syukur kito kapado Allah, marilah sajenak kito mangucapkan Alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian, salawat dan salam samo-samo kito mohon kapado Allah, agar disampaikan kapado arwah pucuak pimpinan umat sakalian dunia, yakninyo Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau Rasulullah telah berhasil mambawa kito dari alam zulumat kapado alam nur, dari agamo jahiliyah kapado Islamiah, sebagaimana yang kito rasokan pado saat kini. Yang mana beliau Rasulullah sebagai uswatun hasanah bagi kito, dengan mentauladani sifat beliau, mudah-mudahan kito diakui sebagai umat dan mendapatkan syafaat di yaumil akhir. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kemudian, salam kehormatan ambo sampaikan kapado seluruh jamaah yang hadir. Ketek ndak tasabuik dek namo, kok gadangnyo ndak taimbauan dek gala, umumnyo jamaah kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan Allah. Jadi, sebagai kato soal mukadimah salam, mangingek manimbang waktu dan keadaan kito, ambo cukuikan sademikian, kito lansuang sajo kapado inti pokok acara kito. Kito babaliak-baliak kapado pangajian kito. Jadi, wujud a'yan sabitah wujud Allah. Ilmu a'yan sabitah ilmu. Nur a'yan sabitah cahayo, suhud a'yan sabitah pandangan Allah. A'yan sabitah manganduang si wujud am. Tubuah kito yang batin manganduang di dalamnyo sifat Allah. Yang si wujud am, sifat Allah tadi, meliputi pulo tubuah kito yang batin. Kan lah mbo agiah contoh, nak? Acok mbo agiah contoh, galeh jo aie. Tu mampir paham wak. Awak misalkan galeh tu a'yan sabitah, a'yan sabitah apo tadi? Tubuah yang batin. Awak misalkan aie dalam galeh tu sifat Allah atau si wujud am. Kaji wak apo? A'yan sabitah manganduang si wujud am. Bararti galeh manganduang aie. Kemudian kebalikannyo apo? Si wujud am meliputi a'yan sabitah. Aie tadi meliputi galeh. Katiko galeh tu kosong, alun ado aie dalam galeh, a namo? Galeh, tolong ambiakan galeh. A nan tibo? Yo, galeh nan tibo. Iyo dak? Katiko galeh ko lah manganduang aie, katiko galeh ko lah barisi aie, sainggo tarjadilah parubahan pandang, tolong ambiakan aie. Katiko kito mamandang, tolong ambiakan aie. Apokoh aie sajo nan tibo, apokoh jo galeh-galeh tabao? Jo galeh-galehnyo tabao. Di kesimpulannyo, jamaah guru, kama kito mamandang ka galeh ko? Kapado aie, kapado aie. Itulah nan diri sabana diri. Buluah bukanlah buluah, di dalam buluah pandan baduri. Tubuah bukanlah tubuah, di dalam tubuah insan badiri. Awal Muhammad, akhir Muhammad, zahir Muhammad, batin Muhammad. Ah, tu nan wak duduakan di dalam hakikat kito. Ah, di situlah tajalinyo sifat Allah nan tujuah. Manyo nan tujuah? Hayat, ilmu, kudarat, iradat, sama, basar, kalam. Hayat, hidup. Sia nan hidup di tubuah kito? Si wujud am tadi. Sia si wujud am? Sifat Allah. Ilmu, tahu, sia nan tahu di tubuah kito? Si wujud am. Kudarat, kuaso, sia nan kuaso di tubuah kito? Si wujud am. Iradat, bakandak, sia nan bakandak di tubuah kito? Si wujud am. Sama, mandanga, sia nan mandanga di tubuah kito? Si wujud am. Kalam, bakato, sia nan bakato di tubuah kito? Si wujud am. Sia si wujud am? Sifat Allah. Lah sampai kaji wak tu? Lun, wak tingkek satingkek lai. Tu tibo di rantiang tu. Lun sampai ka pucuak lai. Ah, pucuak lai. Hayat wujud am, hayat Allah. Ilmu si wujud am, ilmu. Kudarat si wujud am, kudarat. Iradat si wujud am, iradat Allah. Sama si wujud am, sama Allah. Basar si wujud am, basar Allah. Kalam si wujud am, kalam Allah. Indak salah kecek kaji awak. "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Siapa yang mengenal akan dirinya, berarti dia mengenal akan Tuhannya. Di sia nan mangana diri, berarti nyo mangana akan Tuhannyo. Baa manduduakan hakikat wak tu? Dikana diri wak, wak ko Tuhan, takah tu? Indak. Di sia nan mangana akan dirinyo, berarti nyo mangana akan Tuhan, artinyo apo? Kembali wak kapado sifat ma'ni nan tujuah. Ma sifat ma'ni nan tujuah? Hayat, ilmu, kudarat, iradat, sama, basar, kalam. Sifat ma'ni nan tujuah ko nan tajali ka dalam tubuah kito yang batin, yang tajali tu ado sakah tadi bayang. Nah, jadi jamaah, apo artinyo apo? Hayat, ilmu, kudarat, iradat, sama, basar, kalam, indak kito nan punyo. Sia nan punyo? Allah. Di kesimpulannyo apo tu? Kito hidup dihidupkan Allah. Kito tahu ditahukan Allah. Kito kuaso dikuasokan Allah. Kito bakandak dipakandakkan Allah. Kito mandanga dipandangakan Allah. Kito maliek dipancaliakan Allah. Kito bakato diperkatakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. A dudukan tu di dalam hakikat awak. Pasangan tu saban ari saban malam. Di baa caro mamasangannyo? Sagalo aktivitas nan wak buek, bajalan wak kiniko dari rumah, yo ndak, pai wak ka pasa Kampuang Galapuang, sipeda didayuang, gas Honda dipiuah, jamaah urang pak, tabana di dalam ati wak katiko wak mandayuang sipeda, bukan awak nan kuaso, tapi banyak dikuasoan mangkonyo kuaso. Dek kudarat Allah mangko bisa kaki wak mandayuang sipeda. Dek kuaso Allah mangko bisa tangan wak mamiuah gas. Dek kuaso Allah mangko bisa kaki wak mamijak rem. Dek kuaso Allah mangko bisa kaki wak manakan gigi. A takah tu hendaknyo pandangan kito kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan ndak ado awak tu lai, dak? Kuaso Tuhan. Jadi, ndak ubah jo kito ko seperti patuang. Ya, tubuah awak ko ndak ubah seperti patuang. Kalau ndak ado jamaah ko, Bapak, nan manggarikan patuang tu, ndak ka manggarik patuang tu. Ndak ubah lo seperti umbu-umbu di sawah. Di tahu awak umbu-umbu di sawah? Babaju lo. Enak. Bagian lo kapalo tu. Kapalo. Kami songkok. Tu umbu-umbu dalam sawah tu. Enak. Babuek kini ko kayu tu. Basupang lo. Bagian lo nyo babaju. Mangicuah namo tu. Mangicuah buruang, ya ndak? Nah, tu nan umbu-umbu dalam sawah. Umbu-umbu dalam sawah tu jamaah ko, Bapak, kalau ndak digarikan dek awak di lua, amuah manggarik? Nah, bagian tali tu, baganyuak. Ya ndak? Bagian lo lonceng sanak di kapalo umbu-umbu tu. Di endek tu awak model ka bagoyak be. Ha, ya ndak? Manggarik, dioyak dek awak. Manggarik lo umbu. A itulah kiro-kiro jamaah ko, Bapak. Kalau ndak dek kuaso Allah, ndak ka tibo ka Galapuang. Kalau ndak dek kuaso Allah, ndak ka sudah dek wak sawah satumpak. Kalau ndak dek kudarat Allah, ndak ka bisa wak tibo ka siko. Kalau ndak dek kuaso Allah, ndak ka bisa wak mangiliang lado. Kalau ndak dek kuaso Allah, ndak ka masak gulai sabalango, sakuali. A itu duduak awak di dalam hakikat. Kalau lah takah tu duduak awak di dalam hakikat, jamaah ko, Bapak, bararti lah jo Tuhan wak tu lah. Nah, di jamaah ko, Bapak, baliak awak baliak, awak main langsuang aja, Pak. Sababnyo, Bapak, masuak zuhur ko. Nah, jadi jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, di sinan kito dudukan paham kito. Nah, di siko kito dudukan hakikat kito. Jadi artinyo apo? Hayat wujud am, hayat Allah. Ilmu si wujud am, ilmu Allah. Kudarat si wujud am, kudarat Allah. Iradat si wujud am, iradat Allah. Sama si wujud am, sama Allah. Basar si wujud am, basar Allah. Kalam si wujud am, kalam Allah. Di hayat, arti hayat tu apo tu? Hidup. Sia nan hidup pado hakikinyo? Allah. Kito ko baa ko? Dihiduikan mangkonyo hiduik. Di jamaah ko, Bapak, dihiduikan mangkonyo hiduik. Bukan hiduik salamo-lamo awak di dunia ko. Ado babateh hiduik awak di dunia ko. Yo ndak? Kan lah nampak dek awak bara banyak urang nan lah dahulu daripado awak. Kok inyo nan punyo hiduik mungkin ndak ka mati doh. Tapi dek karano hiduik ko punyo Allah, awak ko hanyo dihidupkan, maso kahidupan wak tu ado batasan, jamaah ko, Bapak, babateh lo, had kutikonyo ado, yo ndak? Di kapado kito nan basamo, sabalun had kutikonyo tibo, aja tu sampai bilangan sudah. Sabalun urang mananam datang mamubuik, urang maanta datang manyapuik, urang punyo datang maambiak, salagi diagiah awak nikmat hidup, pagunoan sabaik mungkin. Sabalun kito innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalau lah mati, indak bisa awak manga-manga lai. Wakatu iduik ko lah wakatu nan sangaik gadang di awak untuak mampagunoan dan mamparsiapkan parbekalan nan ka kito bawok ka kampuang akhirat. Sabagaimano kato Nabi, "Hayataka qabla mautika." Pargunakan waktu hidup engkau sabalum datang waktu mati. Kan lai yakin awak mati sadonyo, ndak? Kadang-kadang kan ado bantuak nan indak ka mati lai bantuaknyo. Jadi jamaah ko, Bapak, sabalun nasi manjadi bubua, aia tocoh ka ilia, sabalun sasa tumbuah, a tu nan awak pagunoan sabaik mungkin. Sabab nanti di akhirat ko, dalam keterangan kaji jamaah ko, Bapak, ado ampek alasan bagi kito umat, katiko nanti di padang mahsyar, indak, di mahkamah Allah tu, yang manjadi alasan dek umat katiko ditanyo dek Tuhan. Yo, partamo, jamaah ko, Bapak, ditanyo kelompok apa? Awak ko bakelompok-kelompok nanti ko. Nah, wahai umat Adam, wahai umat Muhammad, indak? Samaso engkau di dunia lah diparintah, baa mangko parintah ndak dikarajoan? Indak? A, kecek umaik ko, apo alasan umat di saat itu? Baa ambo ka mangarajoan parintah engkau, ya Allah? Ambo ko bisnismen. Bisnismen ko lai tahu awak, Pak? Urang paliang sibuk di dunia. Yo ndak? Urang banyak bisnis, banyak usaho, pengusaha gadang. Dima ka talakik di ambo mangarajoan parintah engkau? Yo ndak? Ambo ko urang paliang kayo. Dek kayo ambo, dek banyak bisnis, dek banyak karajo, sainggo ndak takarajoan parintah engkau. Sibuk dek ngurus karajo ambo. A, kecek Tuhan, oh, baitu. Kok takah tu bana kayo ang, ma nan kayo bana ang dengan hamba Aku, kato Allah, yaitunyo Nabi Sulaiman alaihissalam. Nabi Sulaiman tu paliang kayo ko. Istana tabuek dari ameh, janjangan dari intan berlian. Pokok ndak ado yang manandingi kekayaan Sulaiman, jamaah ko, Bapak, inyo nan paliang kayo. Di saat itu, dek ado perbandingan dek Tuhan, indak? Inyo ko maraso diri kayo ko. Kecek Tuhan, ma nan kayo engkau dengan hamba Aku Nabi Sulaiman alaihissalam. Nabi Sulaiman tu urang kayo, haratonyo banyak, bisnisnyo banyak, karajonyo banyak, usahonyo banyak, tapi tetap juo malakukan parintah Aku, kato Allah. Baru di sinan awak ndak ado jawek. Baru di sinan tumbuah penyesalan. Sudah tu baliak, ya Allah, baliak-baliak ka dunia. Farji'na. Baliak-baliak ambo, ya Allah, ka dunia. Ambo bana taat lai. Parintah Engkau ambo laksanakan lai. Kecek Allah, la yarji'un. Indak jenis kembali. Nasi lah manjadi bubur. Ado tadanga dek urang nan mati tu baliak ka dunia baliak? Ha? Kajadian tu, parangai tu. Sudah tu, beko tibo lo Tuhan mananyo, sakalompok lai ciek golongan lo, "Wahai umat Adam, wahai umat Muhammad, baa mangko ndak sumbayang, baa mangko ndak karajoan parintah-Ku di dunia? Indak, baa ko ndak engkau tinggakan larangan-Ku di samaso di dunia?" Kecek umaik ko, "Baa ambo ka mangarajoan parintah Engkau? Baa ambo ka malaksanakan parintah Engkau? Samaso di dunia ko, ambo urang bansaik maideh." Upo bansaik ko jadi alasan tu kiro. Yo ndak? Ambo urang paliang susah di dunia, lonjak lotong kin kamari dek mancari kepeng, indak, supayo batahan iduik. Ndak takaro, ndak talakik mangarajoan parintah Engkau. Kecek Tuhan, "Wahai umat Adam, wahai umat Muhammad, ma nan bansaik engkau dengan hamba Aku, Nabi Isa alaihi salam?" Nabi Isa ko paliang bansaik. Ayah ndak ado, nyo tingga di mihrab musajik. Nabi Isa ko paliang bansaik nyo, nyo tingga di mihrab musajik. Beko sakali sabulan datanglah para malaikat mambaok makanan dari sarugo, maanta makanan ka Isa, baru inyo dapek makan. Kecek Tuhan, sadangkan Isa, ayah ndak ado, indak. Induak urang bansaik, nyo tingga di mihrab musajik, kadang makan, kadang indak, lai tetap juo taat kapado Aku. Di sinan awak ndak ado jawek, ndak ado alasan. Kecek awak lai, "Ya Allah, farji'na, baliak-baliak, ya Allah, ka dunia. Parintah Engkau kami laksanakan, ya Allah." Kecek Tuhan, "La yarji'un, indak jenis kembali, nasi lah manjadi bubur, aia lah tocoh ka ilia." Ngawak lai. Indak ado mangawak-ngawak tu lai doh. Manyasa lai. Tibo lo ciek lai, ka golongan ciek lai, ka kalompok ciek lai. "Wahai umat Muhammad, wahai umat Adam, baa mangko ndak kau karajoan parintah-Ku samaso di dunia?" Alasan umaik ko tadi, "Baa ambo ka mangarajokan parintah Engkau, ambo ko urang paliang rancak di dunia." Nah, urang rancak ko, babayo lo karajo rancak. Dek mati ka rancak aja. Ambo urang paliang rancak di dunia, karajo ambo, anak moko menghibur urang. Indak, mungkin kamari babadak sagalo macam lah. Karajo mah jadi anu, mau tu artis kini tu, ha? Indak. Nah, sibuk dek karajo tu je tu nyo. Badak maha, indak, lulur maha. Ha, di ma ka talakik mambasuah muko, indak, sudah syuting, syuting tu baliak beko. Ha, sudah iko, mai, turun pangguang, naiak pangguang tu baliak. Ndak talakik di ambo mangarajokan parintah Engkau. Ah, kecek Tuhan, "Wahai umat Adam, wahai umat Muhammad, nama nan rancak kalian dengan hamba Aku, dengan Nabi Yusuf alaihi salam?" Awak tu ka bara bana rancak awak deh. Kok rancak bana awak kini ko, ah, rancak dek badak je lah. Nabi Yusuf tu yo bana rancak. Indak, Nabi Muhammad ibaratkan matoari, Yusuf ibaratkan rembulan. Tanah manama tu nyo. Dek karancaan Nabi Yusuf, jamaah ko nampak, sagalo induak di Mesir tu paniang mancaliak Yusuf. Indak, induak angkeknyo, bini Fir'aun, Zulekha, jamaah ko nampak. Ha, indak, Zulekha tu mabuak mancaliak Yusuf. Oh, hikayat Yusuf ko panjang ko. Nabi Yusuf ko dulu dibuang dek saudaro e. Indak, ka dalam sumua. Masuaklah Yusuf ko ka dalam sumua, dicampakan ka dalam sumua. Dikecekan dek saudaro ko tadi, asa pakeknyo basamo-samo, Yusuf dimakan gibau. Tapi sabana-bana, Nabi Yusuf ko dicampakan ka dalam sumua. Ado lepuang jo darah, dicaliakan, ko darah Yusuf, ko gibau nan ka makan Yusuf. Sudah tu jamaah ko nampak, dalam Yusuf ko dalam sumua, indak. Lalulah saudagar, katiko lalu, tadangalah suaro tangisan, urang manangih dalam sumua ko tadi, tu bunyi urang bunyi. Didanga ko dalam sumua. Sumua-sumua tuo nak baraia. Di jamaah ko nampak, dicaliak, rupo e, ado anak ketek di dalam. Diambiaklah dek saudagar ko tadi, jamaah ko nampak, kemudian dibawalah ka istana. Ya ndak? Ah, kemudian lah tibo di istana, jamaah ko nampak, ah, diambiaklah Yusuf ko dek, yaitunyo Kitfir Aziz, surang rajo di Mesir. Sudah tu baliak. Gadang tinggalah Yusuf sinan. Nah, Kitfir Aziz ko laki dek Zulekha. Lah sakian puluah tahunnyo babaua jo Zulekha ko, indak ado baranak ciek punyo. Ko bini mandua inyo. Kalau nan barusi mandua lah. Ha, kalau nan laki, mandua lah. Samo mandua kaduo, eh. Anak duo baranak, lah sakian puluah tahun namo tu. Di cinen bana, rindu bana awak ndak baranak, anak ndak ado. Ah, tibolah urang bagi anak ngenek. Ah, tantu basadiolah nyo baduo untuak manggadang Yusuf. Rupo e jamaah ko nampak, tinggalah nyo di istana tu, di karajaan tu. Yusuf ko batambah gadang, baranjak dewasa, batambah gadang, batambah rancak. Batambah ganteng, baso kini e, batambah rancak, batambah rancak e. Sahinggo jamaah ko nampak, tagilo-gilolah Zulekha mancaliak karancaan Yusuf. Paniang induak angkek e, tu Zulekha. Tu karancaan Yusuf. Sudah tu jamaah ko nampak, dek lah tagilo-gilo, mah terjadilah perbuatan yang indak. Ah, dek induak ko tadi, dek ndak tahan. Indak. Akhirnyo jamaah ko nampak, dek karano itu tu kadapekan. Awak sagan ko dek di dalam lingkaran istana ko, ah, dituduahlah Yusuf nan mamulai. Akhirnyo jamaah ko nampak, diimbaulah Yusuf, disidang Yusuf ko. Sudah tu, lah tapojok Yusuf ko. Inyo ka dituduah, inyo nan mamulai, ingin babuek, nan indak jo Zulekha. Padahal Zulekha ko lah nan mainte-inte Yusuf. Inyo nan masuak ka dalam kama. Ah, sudah tu jamaah ko nampak, sia nan manolong Yusuf, yaitunyo seorang anak ketek nan sadang babuai di tampek tidur. Nan alun ukuran pandai mangecek. Ah, kecek anak, jikalau ado baju Yusuf cabiak di balakang, barati Zulekha nan mamulai, Yusuf nan maindan. Jikalau ado cabiak baju Yusuf ko di muko, barati Yusuf nan mamulai, Zulekha nan manarimo. Nah, dicaliak fakta dek Kitfir Aziz ko jamaah ko nampak, ruponyo baju Yusuf ko cabiak di balakang. Di katiko Yusuf ko lari maindan Zulekha, dipaciklah baju Yusuf ko, cabiaklah baju Yusuf. Di akhirnyo baliak buncah kaba ko. Sapandai-pandai manduak baun, yo ndak? Nah, buncah kaba ko. Tibo kalua kampuang, kalua istana. Bundak lah induak-induak banyak. Ah, kecek induak-induak banyak ko, ah, tu mah model si Zulekha. Anak awak, anak awak, awak tukang gadang, amuah paniang awak ka anak awak tu, kecek induak-induak ko. Lah tiok muncuang, tiok suduik, itu je kecek induak ko, yo. Nan manyalah Zulekha, manyalah Zulekha tu. Yo bana ndak urang Zulekha tu doh, kecek induak banyak, weh. Kama pai ati tu, kama pai utak tu. Yo ndak? Awak anak ado ngenek, awak tukang gadangan, tu lah gadang tu awak mabuak ke, kecek. Gue ni induak banyak ko. Lah guncah sakampuang. Di jamaah Bapak, dek tagangah Zulekha ko, angek-angek tadi ko Zulekha ko mandanga awak dipasalah urang tu, diundanglah sagalo induak nan ado di kampuang. Tapi nan diundang dek Zulekha nan ponten 10 sadonyo. Nan ponten 5,5 tu tingga. Nan rancak ai diundang ka istana. Sudah tu jamaah Bapak lah diundang ka istana, yo. Duduaklah sagalo induak nan rancak ponten 10 ko tadi di ateh meja. Di ateh meja ko lah disadioan ko dek Zulekha, anyo sadioan piriang ciek, pisau ciek, marapalam ciek. Itu marapalam. Atau buah kuini, ye. Atau buah mangga. Nah, disadioan ciek. Di jamaah Bapak, nan Yusuf ko banduan ko di dalam. Lah sudah, mangeceklah Zulekha. Eh, sagalo parampuan-parampuan nan ponten 10, yo ndak? Sangajo kalian urang nan rancak-rancak dalam nagari ambo cabuik, ambo ambiak, ambo undang ka istana ko. Sangajo kalian ambo undang untuak mamakan jamuan ambo. Adopun kini ko nan ado dimakan di muko kalian, ah, makanlah itu jamuan ambo. Nah, diambiaklah pisau ko, dikubaklah buah kuini ko tadi, buah marapalam ko tadi, buah mangga ko tadi. Dalam dia mangubak elok, Zulekha batapuak, manyuruah Yusuf kalua. Indak, kalualah Yusuf dari kamar ka ruangan tampek partamuan ko tadi. Dek mancaliak Yusuf gagah ndak tangguang gagah, ganteng ndak tangguang ganteng, jamaah Bapak, sahinggo lupo parampuan ko tadi. Ha, lupo, eh, indak, disangko kok marapalam, jadi ni sahinggo ku tunjuak lah bilang sajo. Indak batunjuak tu, lai. Apa tunjuak dek kau, batunjuak dek kau? Tapi tunjuak. Takah tu ka rancak Yusuf. Lalu ka mamanga kito, lai. Tapukau dek ni, banyak tu mancaliak tu. Ha, yo ndak? Indak sadar, eh, tangan, eh. Ha, disangko ampu tunjuak ko lah ilang, wah. Disangko marapalam tu, lai. Disangko kuini tu, lai. Labi tunjuak, eh, batunjuak dek, batunjuak dek. Tu ka rancak Yusuf. Ah, di sinan jamaah ko yang Bapak, ah, kecek Tuhan, ma nan rancak kalian jo umaik den, kecek Tuhan. Sadangkan Yusuf takah tu rancak, eh, urang sakampuang jo tunjuak abih-abih dek mancaliak, eh, wah, nan ado tunjuak abih tu dah. Takah tu kan rancak Yusuf, ah, kecek Tuhan. Lai tetap jo taat kapado Aku. Ah, di sinan wak ndak ado jawek. Di situ awak ndak ado alasan. Ah, kato awak lai, "Ya Allah, farji'na, balian-balian kami, ya. Ambo yo bana taat, ya Allah. Parentah Engkau ambo laksanakan, lai." Ah, kecek Tuhan, "La yarji'un, indak jenis kembali. Nasi lah manjadi bubur. Aia lah tocoh kai, kai." Ha? Salasai tu. Sudah tu, tibo lo Tuhan jalai, mananyo ka suduik nan jalai. Sakalompok tu urang ko. "Wahai umat Muhammad, wahai umat Adam, baa ko ndak sumbayang kau di dunia dulu, baa ko ndak karajoan parentah-Ku," kecek Allah. Ah, kecek umaik ko alasannyo, "Baa ambo ka sumbayang, ya Allah? Baa mangko parentah Engkau bisa ambo laksanakan? Ambo ko sakik-sakik je di dunia." Ai Sanayan sakik pauik, ai Akaik sakik kapalo. Eboh dek sakik, eh, sakik manjang je. Yo ndak? Lah sudah sakik gigi, sakik pauik lo. Lah sudah sakik pauik, sakik kapalo lo. Yo ndak? Lah tibo abih sakik kapalo, samurek lah tibo lo. Yo ndak? Pokok sagalo panyakik je, eboh dek panyakik je, kecek umaik banyak ko. Ah, kecek Tuhan, "Wahai umat Adam, wahai umat Muhammad, ma nan bahayo panyakik engkau dengan hamba Aku Nabi Ayub alaihi salam?" Nah, tu jadi Tuhan yang pambandiangnyo. Nabi Ayub, jamaah Bapak, bara tahun sakik, eh? Puluhan tahunnyo sakik. Sainggo dek kababayuan sakik, jamaah ko, Pak, Ayub ko, abih sagalo badan ko dek kada, abih sagalo dagiang ko dek kada, tu kababayuan panyakik Ayub. Bukan sekedar itu sajo yang mandarita Ayub, lah awak sakik bakudih, bakada, yo ndak, jamaah ko, Pak? Urang kampuang, keluarga, indak lo peduli kapado Ayub. Urang rumah ndak amuah maabihan Ayub. Ah, sudah tu anak nan banyak ndak amuah mangabehan Ayub. Ah, urang kampuang pun lah sato lo, dek mancaliak kudis ko, ah, panyakik kada ko luar biaso, jamaah Bapak, diusialah nyo di kampuang. Jadi, urang rumah bangih, yo ndak, anak ndak peduli, urang kampuang pun banci, diusialah Nabi Ayub ko ka di lua kampuang tadi. Ah, cubo bayangkan jamaah Bapak, takah tu bana. Kok sakik nah, awak kan ndak ado takah tu bana panyakik, batua lai ndak? Takah tu panyakik nan diderita Ayub. Di akhirnyo, ah, tinggalah Ayub ko di dalam gibok. Tinggalah Ayub ko di sabuah pondok, inyo sabatang kara. Ah, di sinanlah Ayub bamunajat kapado Allah. Ah, kecek Ayub, "Jikalau iko panyakik datang dari Engkau, ya Allah, ambo reda dan ikhlas. Tapi ciek nan ambo mintak kapado Engkau, ya Allah, tinggakanlah hati dan lidah untuk salalu mangingat dan zikir kapado Engkau." Ah, tu babahayonyo Ayub. Tu luar biasonyo Ayub. Takah tu panyakik, ndak ado mamintak cegak ka Tuhan. Nyo surang nabi tu doa mustajab. Kok mamintak cegaknyo dari Tuhan, jamaah Bapak, langsuang dicegaknyo dari Tuhan. Tapi nyo ndak mintak cegak doh. Nyo mintak, "Kalau yo iko panyakik datang dari Engkau, ambo reda. Cuma tinggalah hati jo lidah untuak zikir kapado Engkau." Kalau awak sakik kapalo, sakiknyo layah-layah tu, heh. Sakik mano yo layah tu, heh. Ayo, kena Tuhan tu suruah, heh. Tadi gue ada buat akan gue ajak pulang ke kampung. Ah, apa aja. Terus ke dia gue ada tu. Akan gue ngawak-ngawak takar. Nah, jadi jamaah Bapak, ndak ado alasan lah. Takah tu panyakik Ayub, ah, luar biaso panyakik Ayub. Jadi kasudahnyo baa lai jamaah Bapak. Tu Ayub lah tacampak, lah tabuang, urang kampuang mausi, anak ndak paduli, urang rumah ndak paduli. Harato nan banyak lah abih sajo ko. Ayub ko kayo nyo dulu ko. Unto e banyak, yo ndak? Sagalo, anu, mangko taranak banyak, lah abih tajua sagalo taranak ko dek maubek panyakik, panyakik ko ndak cegak je doh. Dek panyakik ndak cegak, arato lah abih, tantu urang banci mancaliak awak lai. Ha, yo ndak, urang rumah tantu ndak jan mancaliak awak lai. Awak lah onsek lah. Urang kampuang lah jojok mancaliak. Ah, kasudahnyo jamaah Bapak hadirin yang dimuliakan Allah. Takah tu Ayub tadi, ya, Nabi Ayub. Ah, kecek Tuhan, sadangkan Ayub takah tu mandarita sakik, yo ndak, lai tetap jo taat kapado Aku. Sangan ma bana panyakik engkau. Ah, kecek Tuhan kapado kalompok umaik tadi. Ah, kecek awak lai, di sinan awak ndak ado alasan, ndak ado perbandingan, ndak ado alasan yang ka awak utarakan kapado Allah. Sudah carito baa lai, ya Allah, baru manyasa awak di sinan. Ya Allah, baliakan baliak. Farji'na, farji'na, ya Allah, baliakan baliak, ya Allah. Kabia, ambo iyo bana parintah Engkau ambo laksanakan. Ah, kecek Tuhan, la yarji'un, indak jenis kembali. Nasi lah manjadi bubua, aia lah tocoh kai, kai. Di jamaah Bapak, sabalun sasa tumbuah, sabalun hat kutikonyo tibo, sabalun aja sampai bilangan sudah, selagi hayat di kanduang badan, angok lai ado juo di badan, kesempatan hidup lai diagiah juo dek Tuhan, pagunoan sebaik mungkin untuk memperbanyak amal ibadah kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di sagalo urang nan rancak-rancak, nan manyasa tu nanti rasailah nyo. Sagalo urang kayo nan sibuk-sibuk tadi, nan indak talok mangarajoan parintah Allah tadi, rasailah nanti. Ha. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, babaliak kapado pangajian. Ah, kaji awak tadi, hayat wujud am, hayat Allah. Ilmu si wujud am, ilmu Allah. Kudarat si wujud am, kudarat Allah. Iradat si wujud am, iradat Allah. Sama si wujud am, sama Allah. Basar si wujud am, basar Allah. Kalam si wujud am, kalam Allah. Ah, kecek kaji, "Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu. Man arafa rabbahu, faqad fasadal jasadu." Siapa yang mengenal akan dirinyo, berarti nyo mangana akan Tuhannyo. Sia nan lah batua-batua mangana akan Rabbnyo, akan Tuhannyo, mangko binasolah tubuahnyo. Kalau lah batua-batua ujuik pangana awak kapado Allah, ndak tapandang dek awak sangka ko lai. A nan tapandang buruang samato-mato. Bana buruang samato-mato ko, manggarik sangka dek karano buruang, manggarik kini ko sangka dek karano buruang. Artinyo apo? Manggarik sifat dek karano zat, manggarik Muhammad dek karano Allah. Kalau ndak manggarik buruang, ndak kan manggarik sangka. Kalau ndak manggarik zat, ndak kan manggarik sifat. Kalau ndak manggarik urang nan disambah, ndak kan manggarik urang nan manyambah. A, baitu pandangan kito hendaknyo kapado Allah. Di sehinggo jamaah karabat diagiah dalil nan kaji awak. Dalam kaji awak, hadis badalil, kato bamisa, kaji banasaka. A'yan kharajiah, rumah caramin, sumangaik bayang-bayang caramin, a'yan sabitah caramin, wujud am bayang-bayang dalam caramin, wujud muhad urang nan bacaramin. Nah, di tubuah kito nan kasa ko rumah caramin, sangka, bingkai. Nah, kemudian yang sumangaik nan marasoi sakik, padiah, haus, dan lapar tadi, bayang-bayang caramin. Bisa dikatokan gaso di balakang camin tu. Yang a'yan sabitah, tubuah kito yang halus, tubuah kito yang batin, caramin tu bana. Yang si wujud am sifat Allah tadi, bayang-bayang dalam caramin. Wujud muhad zat Allah, urang nan bacaramin. A, kito ambiak ko dalil nasakah untuak manuduakan hakikat makrifat kapado Allah. Kito kali kadok tagak di muko camin, yo ndak? Anggek-anggek ambo. Kali kadok awak tagak di muko camin. Apobilo manggarik awak di lua, baa kiro-kiro bayang-bayang dalam caramin? Manggarik pulo. Di artinyo apo? Manggarik urang bacaramin, manggarik bayang-bayang dalam caramin, manggarik zat Allah, manggarik sifat Allah, manggarik Muhammad, manggarik Allah, manggarik Muhammad, manggarik rosi, manggarik nyawa, manggarik urang nan disambah, manggarik urang nan manyambah. Baitu pandangan kito hendaknyo kapado Allah. Di nan kasa ko tadi, Pak, bingkai camin ko sato lo manggarik. Nan camin ko manggarik lo, eh? Nah, di kesimpulannyo apo? Pado hakikatnyo bana nan berfungsi di dalam batang tubuah awak nan duo tadi. Ma nan duo? Sifat Allah dengan zat Allah. Manggarik zat Allah, manggarik sifat Allah, manggarik buruang, manggarik sangka, manggarik rosi, manggarik nyawa, manggarik urang nan disambah, manggarik urang nan manyambah. A, baitu duduak kito di dalam hakikat. Baitu pandangan kito hendaknyo saban siang, saban malam, sadatiak jan lupo, satiok saat, satiok minik. Nah, yo ndak? Solatlah kamu di dalam solatmu, dan tetaplah kamu solat di lua solatmu. Di baa nan sumbayang dalam sumbayang, baa nan sumbayang dalam sumbayang, dan baa pulo sumbayang di lua sumbayang. Nah, tu nan ka kito duduakan. A, baitu pandangan kito hendaknyo kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manggarik zat, manggarik sifat. Manggarik Allah, manggarik Muhammad. Kaki di langkahan, tangan di ayunan, bajalan wak di rumah, kama juo bajalan, tabana dek wak tu. Katiko kaki wak langkahan, tangan wak ayunan, jamaah karabat, tabana dalam ati wak kuaso Allah, kudarat Allah, iradat Allah. Kan ndak ado wak tu lai lah. A, baitu pandangan kito hendaknyo di dalam hakikat kito. Mudah-mudahan jamaah kaum Bapak, katiko awak lah wujudkan pandangan kapado Allah, lah tampak dek awak kebesaran Allah, hilang kebesaran di dalam diri awak, berarti awak ndak baganggang, ndak bacarai wak jo Tuhan. A, tu nan dikecekan sumbayang wak di lua sumbayang, tetap juo wak zikir kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, di jamaah kaum Bapak, wari lah satangah satu. Untuak kajian kito pado hari kini ko, kito cukuikan sampai di siko. Ado kato nan salah, talantuang ka naiak, mohon maaf lahir dan batin. Subhanakallahumma, benar datang daripada Allah, salah kelemahan ambo yang menyampaikan sebagai manusia. Akhir kalam, banyak maaf. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.